Ripengrang, SR-na na·simang gutirangko niangtaibo, anga na·simangna hit number aro direct number iarangko na·simangna on·angtaigen. Mijalni second round-ode 17-ko kal·aha. Anga na·simangna thumbnail-oba namprete on·atjok aro hit ka·na gita, second round-o hit ka·na gita 17-koba on·angjok. Da·ode SR-o 17 kal·amo. Namen success ong·a. Da·ode SR-o nambatenga, unigimin na·simang SR-nikoba kal·bone. Skanggipa anga na·simangna house-ko ra·baha, 26 tarik Sukrobal salo kal·na gita second round-na. Second round-o kal·na gita house-ara ong·jok 5 house aro 0 house ne. Ending-ara 8 ending aro 3 ending. 83, 38 kal·bo, 05, 50, 58, 85, 53, 35, 08, 80, 03, 30. Ia house aro ending-oniko na·simang gutirangko tariemingna kal·taibo SR-na ne. Hit number-kode anga na·simangna on·ataina, minggittam gutiko on·atna. Second round-o hit ka·e kal·na gita. 14, 58 aro 53. Bang·e kal·na gita nangja, gutirang bang·gija on·aenga, deba house aro ending-niko tarie kal·bo. De SR-o kal·na gutirangde na·simangna iarangsan ong·aigen. Na·simang iarangko hit ka·e kal·bo, da·ororode SR-o target-rang namenga, unigimin na·simang ulta bulta dake SR-na tariemingna kal·bone.